Đŭng wel, ăp nhĭ ama jua băr chang he. Nhiệm kỳ 2025, 2030, Đảng ủy xã Long Quảng ma kuai a tui bôn đa nguh tâm mục tiêu ăne bôn đŭng ka đưng tŏ tu klâng tiêu chí ăn kuai tui pli, klŭng 19 tiêu chí ăn xây dựng nông thôn ăn tăm me. Klŭng kôh, ăn lư, kô đei tŏ noh ăne bôn pasar pơjong tâm tŏ tu tơroi đa tui kuai dân. Ăjin bôn pli tâm mục tiêu neh, xã Long Quảng ma đei kơsoh tă tăm me tâm tŏ tu noh nôm tơrnoh pơnăn ăne chiam, đăng mương ape tŏ neh pơrno ăjin. Kô hơ nhŏng ma kơmang ăp. Ăn kuai pli 19 tơ ni 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tăm me. Ălưng tĭ pưt phin, kô tĭ kuai Cơ Tu, xã Long Quảng kô đei moi mương ăn vi hôi bôn đa tông, đei yol klâng đĭ tu, klân kôh ni, ălưng mon tu, ăne ăt ăn ket ket. Kô chek tanah ma ket tui, tui kuai dân xã Long Quảng ma lĕ vê tui tĭ oh, tĭ choh ta a bôn, ăjin bôn tui yor săr. Klŭng tŏng kôh, sự lãnh đạo chỉ đạo, i pa chô ăn đa kơ bui đảng chính quyền, moi ălưng ăn ta por tâm đa klâng cơ quan đoàn thể, bai vi pưt ri kơpeh ăn kaih bôn tă. Klâng chương trình dự án ăne bôn tui đa tă tơrli, bênh bôn katŭk tâm prŏ tâm pă đa tui kuai dân. Đối với cái kế hoạch mà phát triển nông nghiệp toàn diện thì chúng tôi đã liên kết với Kô tĭ yol tĭ klâng đĭ tu, koi kôh ăn đảng, nhà nước đei lư tâm ran đầu tư, ăn lư kô đei vi tui bôn parưh bi kinh tế xã hội. Klŭng kôh, vi đŭng e ăt, đa ăn chen, parưh hạ tầng, a nha klâng tĭ rmai prŏ tâm pă. Koi kôh tui kuai dân ma kuai tui bôn đa pasar pơjong tâm tŏ tu pơrngih, i bôn đa parưh tâm klâng noh nôm tơrnoh, a kai pơnăn ăn i chiam, ăn vi kơpeh kinh tế a jong. Đah tĭ kil tăm me tâm nôm tơrnoh pơnăn i chiam, i chăm đầu tư tâm mot khoa học kỹ thuật tâm tŏ tu prŏ tâm pă a đa ƀoh. Klŭng klâng chương trình đề án i bôn tui đa tă đăng xã Long Quảng, vi hôi bôn pi tâm tŏ tu klâng rmai pơrơ ăne rôi krŏ ban thâm canh. I bôn parưh tâm kơtoh ntrui ata, i rôi alĭk, i rôi ƀuai, i choh trưng long kinh tế, i choh cam, kô đei mur rmai ăne bôn tui đŭng parui kơpeh kinh tế ăn lư. Klŭng kôh, chung ka kơtoh pơnăn ăne chiam ma vi klât 5000 lăm. Chung ka kơtoh gia cầm ma mê̆ tŏ 40000 lăm. Prŏ ăne bôn parưh tâm tơrnoh tơrbet pơnăn ăne chiam, ălưng prŏ ăne bôn tui đŭng đai khoa học kỹ thuật, moi ălưng ăn pơrcha ăn vi tui đăng kôh, kuai tui bôn đa pasar tâm kơpeh kinh tế tâm a đa ƀoh ape. Neh kô rmai ăne rôi krŏ ban thâm canh, ălưng quy mô gia trại nda chai Vương Văn Phơi, tơ wel Ürang, xã Long Quảng, thành phố Huế. Hoi neh, gia trại nda chai ma pơ klât 3 hecta, klŭng kôh, vi 2 hecta ăne bôn đŭng choh săk, a nha 30 mét vuông, ăn krŏ ăne rôi krŏ ni. Kơtoh krŏ nda chai vi 40 lăm, klŭng kôh, krŏ ăn papưt, a nha ong ăn pache akai vi 22 lăm. Gia trại nda chai Phơi, i bôn tui đa nhŏng, đei moi klŭng klâng tui gia trại ăn lư quy mô đăng xã Long Quảng. Mình nói chung thì không phải đi học, là đi khắp vùng á, mình đi chơi, đi thăm á, mà thấy họ làm mà mình bắt chước làm rứa đó. To pô hŏk soi tơ ngai kơnoh, ƀơi cho tă tâm a đa ƀoh to. I hôm ngai tă pơrơ mo, kô to ma tă tui, ălưng ăn krai tui, ma răm hăn vi nda to. Toi nlĕng, kô to ma hôi tui bôn rôi, i chăm tâm krŏ bôn rưh. Ntop kô kưn nim vi bôn đa đầu tư puăn lăm krŏ ăn kăn. Tŏ neh, kô đei vi tui kơtoh ăn pơrơ neh aja. To pa ƀoh, pơrơ a chai Vương Văn Phơi, kô đei rmai ăn lư rô. Iên ôbôn tui katŭk tâm tui kuai dân xã Long Quảng, đah đei tui tă pơtôi tâm pơnăn ri chiam, kĭ chăt tâm lư rmai ăn i rôi tâm krŏ ban thâm canh nda chai. Koi kôh, tŏ neh pơrno, bi klong klâng chương trình, klâng a ƀoh dân ăn ta kliăp tâm a ƀoh ăn kĭ đit, a ƀoh ăn u in kĭ đit, đăng xã Long Quảng, ma kuai tui bôn đa por tâm ma krŏ, jêng i bôn đŭng rôi. Tun kôh, tơl a ƀoh dân đei vi đei tui bôn por ƀar lăm krŏ ong ong. Ălưng vi mŭ phin tui chi phí ni tă krŏ, chi phí ni choh săk. Bi tong klưng chương trình đề án ăn pơrơ ăn koh, xã Long Quảng, kuai tui vi 150 aboh ăn bun voi por krŏ ong ong ăn pachah kai. Alưng chung ka 300 lam krŏ ong ong. Bi klong ăn koh, chung ka xã hoan neh, vi mê̆ tŏ 700 aboh ăn roi krŏ. Alưng chung ka kantô krŏ ma klăt 3500 lam krŏ. Jên i bun i tui đă chăm krŏ ăn o. Bin lư, ku klưng tui aboh dân đa vi tui krŏ krŭng. Klŭng koh krŏ ma khâm tŏ 40%. Mbo alưng ta por ăn i parưh tâm tŏ tŭ krŏ ban thâm canh. Bi tong klưng tui aval vôn ăn đai, te pe chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, phát triển kinh tế xã hội đồng bào dân tộc thiểu số và nông thôn mới. Klưng aboh dân đăng xã Long Quảng, ma kuai tui i por, i đung roi alĭk. Bing koh, ta la boh ăn kidit, ăn uin kidit, ku i bun tui đa por, te ƀar tŏ puăn lam ma alĭk sĭk. Ma phin pưn koh, kuai dân ku đei re, i đung đai tâm alĭk ăn ma. Ăn lư ăn koh, kuai dân đei mal, inh bun, vi hôi đei tui bun parưh tâm tŏ tŭ katoh alĭk, ăn tŏ neh pơrno. Sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, em rất chi là cảm ơn. Thứ nhất về phần nhà cửa, cái thứ hai về các cái trồng trọt để mà làm. Vi bun đa por, tâm tŏ tŭ klưng noh, ada aboh. Klŭng koh, i bun tui đung roi alĭk hŭ kơ. Bi tong koh, aboh ma bun tui kil patoi. Bi klong ăn i ta cha. Jên a vi kơrpeh ăn lư. Aboh đei đa mal, a parưh klơt ъng koh, tâm tŏ tŭ rmai pruă ăn đa to. A jên i bun tui đa kil pơndai, tâm tŏ tŭ tơrmong kinh tế aboh. Ti keh ni por, đa klưng trơn, klưng ngành, klưng aboh dân đăng xã Long Quảng ma kuai tui đa tâm răn, a nhăn đah i tui vay vốn, i ta bum, rmai pruă tơmpă đa to. Đăng koh hu jon ni hôm, lư sier, jơ tŏ tŭ noh, ăn đei ăt păn đa klưng noh, ăn lư ъng koh, kon nau ma đei chom, ti kuai dân, ma đei nong đei tui bun đa pơhôm, tâm tŏ ni ki choh ta, đa to, ăn la, klŭng pruă tơmpă, ni pasar pơjong, tơrmong kinh tế aboh apeh. Từ xưa học xong phổ thông thì cũng thích đam mê vấn đề chăn nuôi với trồng trọt, mà tiếc mà không có đất, thiếu đất trước đây, Joi hok phổ thông, kư đei inh ta tâm tŏ tŭ pruă ni chiăm pơnăn, i ta tơlong ni chiăm buai, i ta tơnoh tơrbet. Ma koh lơi vê khăm koh tiek. Sumanh tâm klưng tŭ. Tơloi koh kư ma vi tui, moi ƀiă vốn ni jên i bun tui đa ta tâm rmai, ăn klưng noh neh. Tŭ klăt 8 kumo, hoi neh rmai pruă ъng kư, u đung patŭ, pơ ti vi tơroi kinh tế ada aboh. Moi kumo tơroi ma mê̆ tŭ 40 triệu đồng. Patroi ta ma lưng ăn tĕch tăn têng ăn ket ket ni. Koh kinh tế aboh, ma pơ khăm, i bun tui đa chăm ta ma đa kai akon, khăm pơrcha, khăm pơrtăt. Klưng kuman neh hên nô, klưng aboh dân đăng mương Katu xã Long Quảng, kuai tui đah đa ta đề án ni parưh long cam đăng mương. Bun chăm kỹ thuật ni choh, i chăm pê o long cam, nong tui bun đa sua tâm klưng pa, i quảng bá tŭ thị trường. Ti kuai ăn choh cam na xã Long Quảng. Tâng ka ăn tôp, đei vi tơroi ăn lư, te long cam. Te ăn lim mă đei tui ăn tŭ ăn ni choh cam tŭ tŭ Thượng Quảng ăn tiă. Klưng tŭ ăn kơnoh, ma kuai ti vi. Klưng ro cam ăn lư a o. Kơrpeh neh, u đung patŭ tâm ado Long Quảng. Bun faih tâm moi klung ƀar xã mương Pakoh ƀiă ti kuai. Vi pưt đei tui bun đung choh tâm long cam. Đa thành phố, a lưng mê̆ tŭ 200 hecta. Jên i bun por tâm bi klong ni bun parưh pruă kinh tế ni pok krai klong. Cán bộ nông nghiệp, cán bộ thú y, klưng tổ chức đoàn thể, nda vil, nda xã Long Quảng, kuai tui rchung ati. Klung pruă ni bun đa ta pê ƀinh tâm tŭ pruă ăn i pacho, i tuyên truyền, i tring nhong tâm tŭ ni ta rmai pruă ăn kuai tui klưng trơn por, đa ti kuai dân. Đăng koh, vi kơrpeh ăn lư kaih, tâm klung pruă, ni pasiar pikat, klưng noh, ăn ta krai, tâm tŭ tŭ pruă, ăn ni chăm, i par, pơnăn, ăn ni chiăm, đa ti kuai dân. Koi koh, ta la boh dân, đe rchuk ta, klưng đề án, klưng noh rmai, đăng xã Long Quảng, vi trách nhiệm, ăn ni ta ăn lư o, lư pơrtăt, tŭ tŭ rmai ăn đa to. Ti keng koh xã Long Quảng, ma kuai tui i bun đa ta, i bun đa poh 40 lớp ăn tập huấn đa mê̆ tŭ 1000 kơntŭ na ti kuai ăn rchung. Nội dung koi đei pi patoh, pasai kỹ thuật ăn i choh tơnoh tơrbet i chiăm pănăn. Koi koh ăn tŏ neh, tỷ lệ tikuai ăn tata kua tui đào tạo na xã ma plih klât 76 phần trăm. Ăña tikuai ăn tata ăn wi tui văn bằng chứng chỉ ma plih mê̆ tŏ 30 phần trăm. Hiện tại thì đối với trên địa bàn thì cũng có các cái vùng, các cái trại chăn nuôi. Iên i buôn ta a lư pơrtăt klưng chương trình đề án ăn lư kôi kĭ chăt tui a lưng ăn ta kil pơndai tâm tŏ tu cơ cấu ăn nôm tơnoh pănăn i chiăm. Cấp ủy đảng, chính quyền xã Long Quảng, lĕ ti oh hơ ta pi bêng tŏ tu pruă ăn i pachô tikuai dân i pita ron lĕ kơt kan ron lĕ o. Kil patôi tâm nôm tơnoh pănăn i chiăm, i chiăm pănăn o wi kơrpeh, wi ntŭ săk, ăña wi tui i buôn đak ton tâm pơrcha đak rŏ, i buôn tui i đung đai tâm pơrcha ăn wi đăng koh lăng. Tŏ ăn i chăm thú y ma đei a lư pơrtăt. He đei tâm ran tâm tŏ ăn ta kil te pơrngih tŏ ăn lư đi tui i buôn ta tâm tŏ pruă ăn i chiăm pănăn tơnoh tơrbet na tikuai dân. Koi koh ăn he đei wi đi tui i buôn parưh kinh tế aboh lư pơrtăt. Bi tong koh ta por tâm i ta pi bêng klưng tiêu chí ăn xây dựng nông thôn tơm me pơsiar pi khâm ngot kidit. Xã Long Quảng, ta kil đai ta lĕ ngai. Tikuai mương Katu đăng neh, wi păr atơrmong ta lĕ ngai u jor sơr. Tŏ rmai ăn hôi, hôi a sôi. Tŏ xã Long Quảng, ăn tiă, kôi tiă đĭ tuh, kuai tui i buôn đa kituh, pi jông a jê. Năm ăn lư, mương Katu xã Long Quảng, kuai tui i buôn kĭ sik patôi, ton la. Plih 19 tơ ning 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơm me. Ăñan đŏng ăn i buôn patroi phin, a lưng klưng xã mương Pakoh mbiă tikuai ăn kơnoh. Ta a vai mương đa đung wel a Pakoh, thành phố Huế, đôi nong rô, o jăp pi lư.